Ima shinallata kanajupankichik, kay jatun punlla Inti Raymipi tukuykunallata aliguman kashpaka, alipachami kapankichik. Ali shamushkakuna kanajupaychik kikinpak Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antaguman. Kay washapipi rimay yanapak Rafael Pérez Anrango kapani. Kunami kay Cotacachi kitipi kanajupanchik, ashtawankarin kay Inti Raymi jatun punlla kapashkamanta Calera llakta mashiyukkuna ña samashpa tantanajushpa mikuyta paktachinkapak ña kanajupan. Amigas, amigos, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien este gran fiesta del sol, Inti Raymi. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Estamos en la fiesta del Inti Raymi jatun punlla. Ari, kay minkachik wasipimi minkarishpa, tantanajushpa mikuyta paktachishpa kanajuripan. Atrás de esta casa, los comuneros de La Calera está descansando y como también va a realizar el almuerzo comunitario. Acompáñenos. Kikin wawakunata, wawakunaka warmikunata charinkichik. Mucho respeto, pero con personas mayores, golpellata, na kashna wamprallakuna kawsarinkaku. Bailanata munashpapash, racionalmente bailashunchik wawakuna. Na yanka uray shamunkapacha sama churakuchik. Ñukanchik wampra kashpaka, wasipi churajushka, chishashpa, bailashpa, chishashpa, wasiman muyushpa, wasipimi lluchurina karka. Shinami kana kanchik. Na valina kashpaka, na tapunachu kanchik. Chaytami nipani, taytakuna, wawakuna, golpe ayllu familiakuna uyapankichik. Kunan kaypi disculpanki, mamakuna kaypi saragukunatapash, paykunaka yachan imaman tikrachinata. Shinaka mutiguman tikrachishkata karanchik, mikushpa kawsanchik. Chaymanta kaypi Taytiku Diosta, Taytiku Diosta mañapashunchik. Pay, Taytiku Diosmi mantenejun. Pay mantenekpimi ñukanchik kawsanchik. Shinapacha tantanajushpa sumak mikuyta paktachishpa kanajupan. Allpa mamita, inti tayta, achil taytiku, yaku mama, puyu mama, tukuy murukunata pukuchishpa, wiwakunatash wiñachishpa, kashna mikunakunata karashkamanta yuyarishpa, kaypi sumaklla mikuyta paktachinajupan. Kawsaymanta, carajo. Mikupaychik, mikupaychik. Shinapacha tantanajushpa sumak mikuyta paktachishpa kanajupan Calera llaktamanta runa mashikuna kay jatun Cotacachipi ña tushushpa yalishka kipa. De esta manera está realizando los comuneros danzantes de la comunidad de La Calera. Este es el almuerzo comunitario, la producción que se han dado la madre tierra. No, no hay que ser malvado, ve. Shinapacha sumak mikuyta paktachishpa kanajupan, uchilla jatun, kay Inti Raymi jatun punlla kashkamanta yuyarishpa, allpa mamita tukuy murukunata pukuchishkamanta yuyarishpa, shina sumak mikuyta paktachinajupan. Ari, kuy, atallpa, lulun, palta, muti. Tukuy mashiyukkunallata kay shina kawsaykunataka shinchiyachishpa, shinchiyachishpa katinachu kapanchik? Ari, tukuykunami shinchiyachina pachapi kawsanajupanchik. Ama ñukanchik runakunapa yachay, kawsay, yuyay, tushuy, tukuy ima kashka ama chinkaripachun. Kay pachakupi charishpa kapanchik tayta Humberto Tuntaquimbata, pay mashikuka kikin kaytawan hatun punlla Inti Raymipi tushuchishpa uchillakunata hatunkunata yallikushka kapan. Imashinallata yallikupashkanki mashiku, alli shamushka kapay runa llaktakunapa kawsaymanta rikuchik antakuman. Yupaychani mashi Rafico, ashtawanpacha kushikuni kikinpash antsikarin kaypi asha ashakupash ima willaykuna, ima llaki tiyakta alli mana allipash willashpa puripanki. Mashi Rafico, ñukanchikpaka ña tukuy wata chayamun, raymi killa chayamun, nachu mashiku? Raymi killa chayamukpika ñukanchikka ñami tushuykunawan kallaripanchik, mashiku. Imakumantata kay raymikunataka watan watan rurashpa shamupankichik? Ñukanchikpa raymika kanmi, ima kashpaka ñukanchik allpa mamitata yupaychashpa, imashinami ñukanchikmanka sumak mikunakukuna, sumak murukuna, atallpakukuna, kuyikukuna, tukuy tiyashka ñukanchikmanka karan. Ñukanchik mamita, wacha mamatapash shinallata ashtawan yallipash ñukanchikmanka karan. Chaymanta ñukaka allpa mamitataka wakay wakay yupaychani. Pay allpa mamitalla yani. Ñukaka sumak murukunata charimanta, allpa mamita karakpi mikushpa kawsaymanta, mashi Rafico. Shinallata tayta intipash maypi chiri llaktakunapi kawsakpi, maypi llakilla kakpipash punchayachin, kunuyachin, kunuyachikpi paytaka kuyashpa, hawa hawaman rikushpaka punchasha, munaylla rikta rikuchikpi kawsanchik, mashi Rafico. Chayta yupaychashpa ñukanchikka kay tushuykunataka ruranchik. Allpa mamitataka shimiwan rimashpaka yupaychanchik. Pay allpa mamita tarpunkapak, kallarinkapapash allpa mamita, wawasapa wakcha runami kani, murukunata karawanki nishpa tarpurin. Tarpushka kipa, rikuriyashpa, hallmashpa, wachu aysashpa, tukuyta shinakpika sumak sarawakuna llukshin, purutukunapish llukshin. Chaykunata kushikushpaka allpa mamitataka yupaychanchik. Yupaychani allpa mamita nishpapash shimiwanlla rimashpaka mana ushanchik. Shimiwan rimayta ña na ushashpa, ña na paktashpa, ashtawankarin chakiwanpash tushushpapash na munayllarinchu ñuka allpa mamitata. Ñuka tayta intilla, ñuka sumak urkukunalla, ñukanchik runakuna tukuylla Cotacachi, Otavalo. Ñukanchik kay Imbabura markamanta runakuna, sumak runakuna kanchik. Allpa mamitataka yupaychashunchik. Tayta intita yupaychashunchik. Tayta intimanta raymikunataka rurashunchik. Wakinka juicio chinkashkakunapash purinakunchik, nachu? Wakinpika nin, imasha nin, San Juan nishka purinakun. San Pedro ima nin, mana chaykunataka ñukanchikka ruranakunchikchu, mashiku. Na pi San Juan ni pi San Pedrota mana ñukanchik kaypika imatapish ruranakunchikchu. Paykunaka santokuna, charik mishukunapa religión hawakuna iglesiakunapi chaykunaka kana kan. Ñukanchik pampapi, ñukanchik yupaychashpa, tayta intita, allpa mamitata, ñukanchik pachamamata yupaychaykunataka mana alli kachimanta kay curakuna, español mishukuna chayamushpa kaykunataka shuk shutikunata churashpa sakin. Ñukanchikka chaytaka na ari ninchikchu, na ari nishpa ñukanchiktaka pipash mana imata nitapash ushankachu. Ñukanchikka sinchipacha runakunami kanchik, kichwa runakuna kanchik. Allpa mamitata, tayta intita yupaychashpami kaypika purinakupanchik, mashi Rafito. Kay intaytapa plaza ñawpa pachapika kapashkanka, kay mishukunaka toma de plaza nin, chaykunata paktachishka kipa, kaypika tantanakushpa sumak mikuyta paktachinakupashkankichik, mashiku. Yupaychanchik, mashiku, chaykunata paktachishpa shamushpa, rikuchishpa, sumakta ashta tushushpa, takishpa, upyashpa, aswakukunata rurashpa, hayayakukunakaman upyashpa, ñukanchikka kay samana pushtukuman muyumushpaka, kashnami ñukanchikmanka warmi mamakunapash karan. Warmi mamawan, allpa mamitawanka paypurakunallata kan. Ima nishpaka, ñukanchik warmikunaka imatata ruran kaypika? Tukuylla watata llamkashkamanta, kari kaymantaka tukuyta llamkakkuna kanchik, tukuylla karikuna, tukuy llaktapi. Warmi mamakunaka wasipika charin atallpakukuna, kuykukuna, atallpa lulunkukuna, tukuy imashi allpa mamitapa hawapi tiyakkuna. Chaymanta tukuylla watata llamkashkamanta warmikunaka yupaychashpa kusamanka sumaklla mikunakutaka markachikpi mikushpa kapanchik, mashi Rafito. Yupaychani ñuka warmikunata. Kunan mushuk wamprakukunaman, kuytsakukunaman shamuy kawsaypi yuyashpa, ñukanchik runakunapa yachay, kawsay, kaykuna ama chinkaripachunka, ima shimikutata karapankiman? Ñukamantaka tukuylla llaktakunapi ñukanchik runakuna imashinami kawsanchik, mana yuyanchikchu. Wakinpika kawsanakunchik kullki yuyaylla, wakinpika purinchik, mashikuna. Mana yuyanchikchu ñukanchik kawsaytaka. Ñukanchik kawsay chinkarishpa katikuktaka mana yuyanchik. Ashtawankari wiñachishpa chanirina kanchik ñukanchik kawsayta. Ñukanchik sumak kawsaykunataka na chinkachishpa takina kanchik, tushuna kanchik, tarpuna kanchik, mikuna kanchik. Ñukanchik sumak pukyukunata charina kanchik, chaykunaman muyushpa sumak wakakunapi armana kanchik, rimarina kanchik, ñukanchik yaku mamawan, ñukanchik sumak samaykunawan. Chaymi ñukanchik runakunapak kawsayka kan, mashiku. Mashikuna, kunanpika imatata ruranchik? Willi willikunapi tiyanakun wawakunaka, ima celular nin nachu, chaykunataka sakishunchik. Asha asha imapapash mutsurinka, allimi kanka. Ñukanchik kawsaytaka ama chinkachishunchik. Ñawpaman katishunchik. Ñukanchikpa ushutakunata churakushun, ruwanashka, mashi Rafikushna kari kari purinakuna kanchik, mashikuna, pitapash na pinkanachu kanchik. Kichwapi rimashunchik, kastillapira juicio rimarishka, kayta chayta chinkashka purinakunchik, mashikuna. Warmi kashpa, kari kashpa, tukuylla kuytsakunaman, tukuylla wamprakunaman, tukuy ñukanchik Cotacachi, Otavalo, Natabuela, tukuy ñukanchik kay Imbabura markapi wamprakunaman kay yuyaykutaka kupani, mashi Rafi. Shunkumanta yupaychapani Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik antakuman sumak shimikukunata karapashkamanta, tayta Humberto. Yupaychani, mashiku, allitapash shamukuparkanki ñukanchik kaypi Calera llaktaku kachipuru kapanchik, mashiku. Chay shinapacha tayta Humberto Tuntaquimbawan rimashpa kanakupashkanchik. Hemos podido dialogar con el tayta Humberto Tuntaquimba de la comunidad de Calera. Es un sabio que nos dijo: "Hay que valorar la fiesta del sol, Inti Raymi. Esta es nuestra cultura", dijo. También nos llamó atención a los jóvenes para que se mantenga, que se fortalezca este fiesta del sol, Inti Raymi. Shunkumanta yupaychapanchik ñukanchikwan kay Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchik antakupi paktalla kapashkamanta. Kikinkunata yanapak Rafael Pérez Anrango, ña anchuripani. Kutin shukta punllakunapi tuparipashun. Agradecemos, amigos, amigas, que pase muy bien. Este fue Runa Llaktakunapa Kawsay, la vida de las comunidades. Su servidor, Rafael Pérez Anrango. Que pase muy bien. Ñuka parche.